Ido kotoma apaaran naka lolo, aibuŋet ŋin da naka Kumi Scouts Council, na da ejaas imwalimun nepepe keda atumunak, kes da epotu imorikikinos lolo, kosodete aitala esokoni lo apolon loko Kumi Main Market. Apotu aanyut ebe esokoni duc nes ejai iboro lu egwelanaro lu enyamio. So ikote esokoni olai, nes isekunasi esokoni. Ido lo da erai ekomisiona loka Scouts ko Kumi Municipality, John Bosco Mugen, ŋes da itatamit ŋes da obala ebe, kwape Scouts, arai nap alosikinet kec na da aanyun ebe toma okaru lo lolo, itodiarete kes aswam kec na da inyakakin mama ejai ateker. Aanyun ebe italauni iso emarket, arai duc ne ejenie market nes eplace lo igaŋit ituŋa lu ipu. Anoi noi toma oboro lu akoik, koro elai ne egwelanari boro lu enyamete ituŋa. John Opolot, ŋes da erai lo da epolokinit esokoni lo, ido ikeunit obala ebe, atamata kes da enupet tamitos, irwan ka irwan, ido aila ŋes da mam bere ejai erono noi. Lu esomata scout lolo, eyalama lolo eoŋ noi naarai apotu eŋarakin iso aitala esokoni. Kobobo esinyikoikini ikatuŋa da, eyatakis oni da aidara lo sokoni. Tere epotu kes ice lu epotu eŋarakin oni da, adumun elai esokoni. Iyalama iso noi, elai lolo esokoni, apedosi scouts ailem agasia ne ejai osokoni kere, ibus lolo esokoni noi. Kolo iso alakara. Igwele lolo ikosi boro da, naarai elai aiboisit na, agela naarai lemeŋo da. Konye kejai ŋun da, lo da erai meya loko Kumi Municipality Ejakait Richard Ochom, ŋes da itatamit obala ebe ainiŋosit na epol noi kwape kwana ne da edoikinit toma oŋarenone loka municipality, ŋes da amamus na da imotokan lu da iŋarakinitos kanu da alemanara agasia, ibore ainakinit alaŋir na epol noi, na ikamanara keda aila nepepe keda aitalaun na etaun ejai. Naarai toma abeit ejai ekadakada. Do kape isesen ajo, atrekta na bon ejai iso kap Kumi Municipality. Mam ajeni ekaru lo egwelutere. Ani ituŋa otaun iyatasi ituŋa kape isesen ajo. Naarai etaun erai aiboisit na iworo ituŋa, do ituŋa ŋun kere epote otaun itolomete agasia. So idumuni ijo ebe ebuni ekadakada, idumuni ijo ebe mam atrekta na bon epedori, do atama eoŋ aimonyo, atama eoŋ elulu, atama eoŋ aimonyo ane apugan da na okidiŋ. Ebe apugan ogwelanai isio imotokan trucks lulu emudete agasia. Toni lolo toni moi. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Kumi Municipality, Kumi District.